ऐसा बात बाटे। हमार जौन बूढ़ा है, बड़की जिज्जी के बिटिया के 8 बीघा जमीन के लिखावे के नाम करत है। करी का अब, कुछ समझ में ना आवत, रोकी कैसे? मने कौन जरूरी रहा उन्हें घर में दे के हिस्सा? हम तो कही था ना बिटिया कि अपने झिनका के कर डारो शादी, नहीं तो ई शादी ब्याह में सब बँट जाई। कह दियो तब कि नाम वाम ना लिखावे दियो उनके, शादी वादी में खर्चा वर्चा लागत है, बढ़िया शादी करी थी उनके। लेकिन माई, बड़के भैया और बूढ़ा मनिहैं नाहीं। लेकिन माई, वो बड़के भैया मनिहैं नाहीं, कहिहैं बहनी बड़ी बा, बहनी बड़ी बा। अब बहनी बड़ी हुई तो का करी, तो करब का? अरे बहनी, जौन कहत है ओका सुनो। जब बूढ़ा आवे तो उनसे कहो कि बढ़िया घर मिला बा, बढ़िया परिवार मिला बा, बढ़िया सब कुछ बा, अच्छे खानदान से बा। और जब अकड़म बकड़म लगाइबे तो बूढ़ा खुद मान जइहैं। और जब सब बँट जाई शादी ब्याह में तो लेके चल के ई फायदा उठाई के कुल नाम अपने बेटवा करा दी जाई। ठीक बा माई, जब कहा थी तो ऐसे करब हम। ठीक बा, तो हम रिश्ता वालन के आजे भेजब। हाँ, ठीक बा माई, भेजो तू। ठीक बा माई, तो चली थोड़ा काम वाम कैली, नहीं तो बूढ़ा हमरे यहाँ कर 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 करै लगिहैं। ठीक बा हमार बिटिया, जा काम कैला अपन। बूढ़ा इही वरिया आवत ही, लाओ कुछ झूठे बूढ़ा के इही वरिया कुछ सुनाई। अरे नाई बहनी, का कहत हौ? मने हम अपने बिटिया के शादी ना करी है, हम बिटिया बड़ी है। बेटवा के कैसे कै दिया? दहेज बहुत दीहैं, हैं? घर बहुत बड़ा बा। अच्छा, जौन कहिए तौन दीहैं। दहेज दे चाहे जौन दे बहनी, पहले बिटिया के शादी हुई। मने ई का सोचे लागी पहले, यह सब कही हमरे कि बिटिया के करबे नहीं की। दुई अच्छी करत थिन, माई नाई हन तो जनावत थिन। हमरे लोग ई नाई करब। नाई जनाव बा हमरे लोग के, पहले बिटिया के करब, तब बेटवा के करब, दुई अच्छी नाई करब। का बड़ी ज्यादा नीक है? अरे बहनी, अब लड़किया नीक हुए, धना दौलतवा हुए, संस्कारी हुए, अब हम का करी? अरे जब बेटवा छोट बा तो का करी? नाही, नाही दीदी, हम नाही जाब अपने बूढ़ा से कहे। अरे कौन मुंह लगा के हम अपने बूढ़ा से कहब, हैं? नाही, अरे हम कौन मुंह लगा के अपने बूढ़ा से कहब, हैं? बिटिया छोट होत, बेटवा बड़ा होत, तो हम कह सकत रहन, हैं? लेकिन हमार बेटवा छोट, बिट्टी बड़ी है, तो कौन मुंह लगा के अपने बूढ़ा से कह दी कि बेटवा के हमरे शादी कै दी? आय? नाही दीदी, हम पूछब पूछब नाही, हम रखत है। अरे भाड़ में जा दीदी पैसा कौड़ी, बिटिया से नीक पैसा कौड़ी बा? हम नाही जाब अपने बूढ़ा से कहे, बूढ़ा के सामने हम ई कुल बात कही नहीं सकित। मने दीदियो हमरे, हाँ, बड़ा पैसा बा, बड़ा सुंदर बा, बड़ा दहेज दीहैं। रिश्ता जुड़ जाई तो घर परिवार मजबूत होइ जाई। अरे तो घर परिवार मजबूत होइ जाई तो का भा? कौन हमार बिटिया कितना उम्र के बा? अरे तो का होई, 1-2 साल के छोट बा। आ पहले बहनी बड़ी हो तो पहले बहनी के तो होई। पहले बहनी बड़ी हो तो पहले बहनी के तो होई। बताओ, हम अपने मुस्कान मुंह लगाए कहब? का बा बहनी, नाई रिश्ता मिली, नाई मिली, दूसर मिली, फिर से कही जाई। दीदियो हमरे, का बा दुल्हन, झिनका खातिर रिश्ता आय बा? ऐसन बात बा तो कै डारो झिनका के, बहनी के बाद में कै उठी, नीक रिश्ता मिल जात बा। देखियो, बुढ़िया है बाती में, अब देखो कैसे काम निकलवा ली था अम्मा से।